lenge tau kejing de. Pai me nange education nang mene education nang na. Qualify nang na. Qualify long long wa i. Quality nang yan na. Quality experience, quality idea, ya che lu pai me, chang i, educate leng ko. Leng kejing de, chang chong mai dang bo, ngai pha ye dang bo. Jim chang ke mung mo i, chang chang yim gao de na i. Atia, li di, nak di, chu di, cha di, lai bi tai ni na, chang chang yim gao de na i. Im nam di, education lam yang nang ba dan encourage mai ba leng bu nam de lai man ha ye. Him de chang nang mau hi ke. Mi ye ba idea su nei na se ke yang hem khan ba da wo. Le chang chang yim ga dan i. Chang chang yim ga dan i. Educated, education me nang bu student dan i. Ane khan ko. Pai me. Education me nang ba lai ban me nang ba dan i. Student au dan hak nang na. Education pa nang lebu pai me, nang public de, nang chang chang me de, youth organization nang na, pumai nong nang na, pai me, pang pang society nang na, so idea mai bia, educate lenge, itau kejing de, telama educate iyai jing de, chang chang mai dai bing ngi bu, pai me, chepe ju bu sem pe jam bing nang bu. Nya yan dai bu, ami dai, education tai jang nge. Student dan au dal hak nang na. Chang chang yim ga au dal hak nang na. Pai me. Organization au dal hak nang na. To lu bu chat ya ne. Sem ba jam me. Ngau hak se. Nang hak se. Leng tai kejing de mai yeng bo. Sen ne jam tai kejing de mai, tai jing de mai yeng bo. Chang ya dang ta. Khai mai, khai mai mai hang na. Chini de. Christmas is supposed me panga na. Ye jing i, ngeni de, apai jai dai bo convince. Khai ye pai me. Su ya neng bu, ya neng bu, leng ya neng bu. Hide tau de tu lu su na. Unity spirit nang jing de. Chepe ju nang jing de. Sem ba jam nang jing de. Akanya ka, jam ja wei lang bu. Student union ye ko, chang chang yim ga ye ko. KNSK ye ko. Pai me, pumai nong me sau sa me dan, sau sa nyu dan ye ko. Tu lu chat ya na pai me. Tai ye ye wei lang jing de. Kai yo ok palang bu mai bengi bu pai me nam de a. Chang chang yim ga dan na student dan na a, si ye bu. Sen kha cham kha chi ying de. Number one. Chang chang yim ga to lu cham cha ya. Chi ma chang mai dang bu. Ni ka bu de wa ka bu ye. Chang ye ni mai dai se ka bu. Mang de kha chi ba nga bu idea me enang. Student ye go, chang chang yim ga ye go. Pai me, KNSK me ye go. Pai, kong se de bam ye go. Cham ja chat lu bu. Chang ye chang leng kha chi jing de. Ane ya. Ni pam ye ga nga tai ni be na. Chau wang e, chang ye chang a su nei leng kha cha se nei leng kha se. Anei leng kha se. Agenda number one. Agenda number two, agenda number three. Che, pai me cham cha cha de, student pai ja ye, council pai ja ye, bu mai no pai ja ye, KNSK pai ja ye. Ada, au tan hak organization nang na chat lu pai me. Agenda, discuss leng pai na. Agenda long bu, Government ling bu ye go. Organization, any organization ye go. Yak lu nga be mai mau na. Yak lu nga ba hak ka mang dai jing de. Isu lak tang chang chang nung ka nang mau se bu. Sing ba mung lu se bu. Yak lu hak enang jing de. Ebe, yak lu nga ba di e. Ha phang dok tam ba ja. Number one, agenda. Number two, agenda ko mu discussion. Discuss leng jam u agenda a. Number three, solution. Agenda discuss leng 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 leng, solution na lu ba yong bu. Solution na. Number four, resolution. Resolution na, solution na ya neng pai me jim di se nei se, anei se, nei se jing de. Resolution a kam kha se. Number four, resolution. Number five, passing of resolution. Number nga, resolution tau pass leng deng bu ta deng. Tau pai me de, resolution number se nga, anga, resolution se tu me bu, anga, se nei bu, anei bu. Resolution me stand leng pai me leng ta ke jing. Anyak point nga ba dia, nam ti. Mama mungkam changa. Atia. Tu chatyan chatyan lenga dai jeng chang yak chang mai dang masu chong na. Chang yak chang su bengi yai dang masu chong na. Chang yak chang develop leng dang masu chong na. Isan na jamang nang apaka, hak wiyaka, hak kubli ang dai, hak chungli sek dai. Yakuk yang yu isili. Ngel hen isili. Yak lang nga ba a. Hak khai dai mo, hak mang dai benai nga. Yai dang bu. Weak. 100% enang. Ni be, chang chang yum ka ten na atia tai ni bu. Bai me student union ten na atia tai ni bu. KNSK ten na ki. Bung mai nuk ten na ki. Atia, ni tai do yak lang nga ba dia. Khak, khak a chat bai mo wei lang ji. Meng chong isu nei tu nga tai. Mu ku ku. Ichu i phang nga tai. Chang tok sam ga lang nga tai. Pu chu phang ko nga tai. Hau lang nang lang nga tai. Tu tai ba nga la la. Tong nei ba ta ta hau ga. Ta tu. Mi isu nei tai na. Tok cha nei develop leng tai chang mo. Aganya ka nam di pem ni. Ni tai ba dok bu. A yak lang nga ba. Khak. Tam ma tai ka chu jing de to lo bu. Manga, manga mai phai ma tai bu. Thank you. Nam di timan leng na, Student Union Office gam Library Hall. Library Hall phai mo office tai na hanya ka take up leng chang mo, da department nang mo se take up leng chang mo. Chak ji ka. Phai mo maintenance local ground. Maintenance local ground chi jing da dai ground mang ngai. Chi mo leng bu ma mang lu. Isu maintenance ko cha chong bu. Isu maintenance leng cha chong bu. Bai mo rostrum chi bai. Chu mo mang lu. Rostrum chi bai. Maintenance te dai i di khalak jing chang na. Ye jing i rostrum a de pok toi sang a chau dik chang a de ka se. A ling yung ka se. A ling mo ka ka se. I che pok toi sang a i di lak extension. Pok toi sang a i di lak expansion ling phai manga rostrum khu se na de. Tong ne hai yung ya ya phai mo nam di office bearer tan na a nya ka. Nam di rostrum chang mo. A te phini bu phai mo maintenance te dai. Sul da ling ke me. Library phai mo. Student office a te dai. Government phili ma department na take up leng ka. Anai bu project, scheme nang na. Ani ya che tai phai mo nam di a nya ka ni a di a. Leng ka. Li che che bu ni bu. Ye jing dai jim di dai yan a maintenance panga le. Dai local ground na, chima lhung ba ma lhu ma ngai phai ma dai, rostrum a de mung ka, permanent ka yai dai be, rostrum ma bu de, a ka nya ka, chim di discuss leng yang, leng yang, ani ya ka, ya bu jang ma, ati ya, nam ma bu memorandum ma, ni answer a nai phini bu, phai ma, ying a kok cheng bu le, ni belam bu, ngubiang, ngubiang, ying kok ching bu bang nak che bu chang bu. Anai biang manga na, anai biang manga na, dai, lan yan pa ba de. He bu, lan pa bu. Kini ada lak Christmas sports nai ye, kaya u mai yang ma. Da, nye tai bu bu. Ok tan lak. Chuti ok tan hak. Khai mai yang phai mo. Dance leng yin, yin na. To. Mi yak bu idea thau phai mo. Mi yak bu ground bu idea thau phai mo. Anai yin na. Acha ne ta yang bu. Khai cha, khai cha. Khai si, khai si. Ama chini participants ok tan hak nang na. Chan su yi participants ok tan hak nang na. Kak li yang yak. Chi bu mai yang chang mo. Kak li yang yak. Man ba chi yang chang mo. Nong yang chet pe audience tan ne. Em na ma lak ta mai ne, se nai ne, anai na phai ma. Em nam di discipline mai ba ni, chi bu su yai ma, phai ma, team spirit phai. Pok ma, ok tan lak activities yin na. Ke phai ma, mong mai ya ni bu, hang lo yak chai nge ok tan lak pha na. Ke nga mong mai bu, ni pha ya nang bri su lak dang ni de. MLA ye tim da lak se nga mai bu nge de. Nake nyami nyili mai di lakchang lu buta de. Ong laktang to the honorable MLA na. Anek chang de kyo de ingo de sai engkama chini isu laktang anang. Bai me ni de isu laktang e phaseng ye chingi. Ok patan lak isu nei chang yang lidi nak di chudi cha di. Chinai nu ngai yang bu de ni manang na. Chang ye go bai me student ye go. Thek ke ju ke chi, seng ke cham ke chi. Kini nam de hem dia lang lo yak cha tan lak pha na. Cham khai mong mai bu phai ma ha yang cham khai mi la pha. Ing ngau amlan tu nyu bu. Chang nyu au tan hak li yong cha tai. Ing ngau sa dam ba hak de. Cha pha tai ke chi. Man hu tai ke chi. Ok plang bengi tai ke chi. Chang nyu ni hak ade. Hak mi yai go, hak mi yai go. Kono siner mi yai go. Siner mi yai go. Chang nyu man na ni hak bang na ngai su lung bu. Ing ngau bu hope phai ma ing ngau bu prayer. A nyi atan lak leng phai menang na. Ebe. Ing ngau amlan tu nyu bu. Ha yang chang nyu chang phai ma. Chang nyu cha di. Pam nyu ha yang nyang mo. Yu phai mi nang chang yang chang tai ngi yang ya phai cham khai mai phai chat yan nang bu cha pha tai bu se bu ngau. Ni amalan phai mi kini lu bu mem mo. Amalan shu ni bu. Thank you.